Kkuh kơ phung ayŏng amai adei drei, snăn kâo lŏ mâo klei čiăng kah mbha mâo ƀiă, lu phung ayŏng amai adei, đa phung mniê, đa phung êkei đăng hlăm Facebook dưi bình luận lu ôh, leh anăn kăn duah dưi tương tác lei mơh. Snăn kâo srăng mblang kơ phung ayŏng amai adei drei, bình luận lu hĕ, bình luận ƀiă hĕ, tui hlue drei hŏ. Drei čiăng bình luận lu, Facebook ñu đưa ra leh kơ drei, drei amâo thâo ôh. Snăn êlâo hĭn drei amâo mông blŭ lu ôh, drei hlŏng nao mŭt dlăng trực tiếp, kâo quay màn hình brei kơ phung ayŏng amai adei drei dlăng hŏ. Snăn tal êlâo lĕ, drei duah, drei mŭt Facebook. Tal êlâo lĕ snei dŏ phiên bản ñu. Leh anăn drei mŭt dôk dŏ rup cá nhân anei. Năng ai kơ phung ayŏng amai adei drei thâo leh, drei mŭt dôk dŏ bảng điều khiển anei. Leh anăn lĕ, drei mŭt dôk ti dôk anei, anăn kơ dlông anei, drei mŭt tinei hŏ. Drei mŭt dôk dŏ ñu pia anei, mdhê bi Facebook lĕ, ñu mâo mdhê mdhê hŏ. Drei cứ dlăng dŏ ñu pia anei, tiến độ hàng tuần anăn. Drei ƀuh, drei bấm tinei. Tinei lĕ, sĭt drei chọn dŏ ñu pia anei dŏ, tiếp cận nhiều người anei lĕ. Snăn ñu mâo tinei lĕ, thu hút arăng thả like truh kơ 300, ñu pia dŏ tiến độ anei. Snăn lĕ, drei nao trả lời bình luận arăng, trả lời bình luận phung ƀĭng găp hĕ, mâo ñu snăn, 13 bình luận, bản tin kjuh, leh anăn lĕ thước phim êma, bài viết dua păn. Snăn, dŏ anei lĕ, ñu brei kơ drei, ti dŭm ñu brei. Drei bình luận dŭm anăn neh, drei đăm lŏ bình luận ôh, ih gao hnơ̆ng đei, ñu bị spam, hmư̆ lĕ phung ayŏng amai adei, diih ka thâo. Tơdah diih čiăng bình luận lu hĭn tinei, ih gư̆ ti dlông anei, ñu pia anei tiếp cận nhiều người anei. Drei ƀuh tinei, xây dựng cộng đồng của tôi, drei bấm tinei, leh anăn lĕ, drei bấm cập nhật. Diih lŏ amâo lo lắng bị spam ôh, diih lŏ amâo huĭ kơ Facebook lač diih phung giả mạo ôh, tương tác ảo ôh. Tha hồ diih nao bình luận yơh. Tui hlue nick drei xây dựng hŏ, tơdah nick drei thường tương tác lu, follow lu lĕ, hlăm anei lĕ ñu mâo lu mơh. Đa truh kơ 100, đa truh kơ 1000, drei nao bình luận hŏng arăng anei, phung ƀĭng găp anei. Ti dŏ mâo bình luận drei cứ nao rep yơh, cứ rep bình luận, bình luận, bình luận anei, diih lŏ amâo huĭ tơ dŏ klei bị spam ôh. Năng ai kơ phung ayŏng amai adei drei thâo leh gơ̆. Tơdah drei amâo khăng làm phiền ôh, khăng amâo duah bình luận ôh, drei mŭt dôk anei, tăng tối đa thu nhập của tôi anei, drei bấm cập nhật anei. Knŏng ih tạo bài viết, ih đăng, dŭm ih tạo bài viết, ih đăng. Hmư̆ lĕ phung ƀĭng găp, dŏ phung ñu alah, dŏ phung ƀĭng găp drei đa amâo khăng dŏ ih duah bình luận ôh, drei chọn ti gŭ anei hŏ. Leh anăn lĕ, kơ dlông anei tiếp cận nhiều người anei, dŏ anei lĕ măn dưn dŏ anei, kơ dlông anei. Ti gŭ anei lĕ, huĭ drei amâo lŏ ar bình luận ôh. Ti gŭ anei lĕ, dŏ phung ñu mrâo lập nick Facebook anăn. Ƀrư̆, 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 ñu pia anei, tăng cấp anei. Snăn drei chọn ti gŭ anei, dŏ phung ñu mrâo lập nick Facebook mơh lĕ. Dah drei phung ñu sui leh, phung ñu khăng dŏ nhắn tin anei, bình luận anei, drei chọn dŏ tal dua anei hŏ. Kâo drei lĕ, kâo chọn ti dlông anei, tiếp cận nhiều người anei. Dlông anei kâo chọn. Dŭm anei, anei hlei ka thâo ôh, drei bình luận ti gŭ hŏ. Ai kơ drei thâo leh, anei ñu.